ምነ አርእስ አክባር፣ አክባር እብ ርሒቡ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም 11 ኦክቶበር ምጅልስ ውዘራእ አንፋር ድወል ሙነዘመት ዳፍዖት አንበጣ ባዶበት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ዲብ ቃዐት ሀገር እንደ ትከበተ ህድገ ምስሎም። ርኢስ ኢሳያስ ዲብ ባልቃ ለሙነዘመት አህምየት ምንማባ እብ ዕነ ከዶት ደማነት ናብራ ዲብ ትትርኤ ዲባ ፋይሐት ናይ ተጀምዕ ደረጀት ክምስል ትብጻሕ ክምሰልባ ሻርሐ። ርኢስ ኢሳያስ እንደ አትላ፣ ሕማም ወባልዒ ናይ አዝረአት እንደ ይትራቅብ ደማነት ናብራ እግል ተአክድ ሰበት ኢልትቀደር፣ ለሙነዘመት እሊ እግል ልግበእ መቅደረታ እግል ተዓቤ ወበራምጅ ሽቅላ እግል ተአርሕብ እንደ አትፋቀደ፣ ኤሪትርያ እግለ ሙነዘመት እግል ትስደ ዱሊት ክምሰልታ አከደ። አንፋር ምጅልስ ውዘራእ ለድወል ሙነዘመት ዳፍዖት አንበጣ ባዶበት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ እብ ጀሀቶም ዲብ ኤሪትርያ ምጽአቶም፣ ለናይ አማን ሶረት ኤሪትርያ እግል ልርአው ወለአምሮ ክምሰል አተቅደረዮም እንደ ዘክረው፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እበ ሀበዮምቱ ምህም አራእ ጋንዓም ክምሰልቶም ወጠወረት ለሙነዘመት እፋይሕ እግል ልሽቀው ክምሰልቶም አከደው። ዲብ ባልቃ ሙዲር ሙነዘመት ዳፍዖት አንበጣ ባዶብ ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ሚስተር ጋስፓር ማላያ ወርኢስለ ሙነዘመት ሚስተር ኩምቢያ ቡላባያ እተ ክምሰልሁመ ወዚር ሐርስ ኤሪትርያ ሰይድ አረፋይነ በርሄ ለብእቶም፣ ውዘራእ ጅምሁርየት ሶዳን፣ ጅምሁርየት ግብለት ሶዳን ወዩጋንዳ ሓድራም ዐለው። ሙነዘመት ዳፍዖት ባዶበት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ፣ DLCO፣ ውዘራእ ሐርስ ድወል አፍሪቅያ፣ ድወል ኤሪትርያ፣ ጅምሁርየት ሱዳን፣ ኡጋንዳ፣ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን እተ ክምሰልሁመ፣ ወካይል ለትፈናተያ ድወል ወተናዚም ዲበ ሐድረወ ማለ 10 ኦክቶበር ዲብ አስመረ ፈንዱቅ አስመረ ፓላስ 58ይ ርቱብ እጅትማዐ ሰርገለት። ዲባ ናይ መንጠቀት እጅትማዕ ወዚር ሐርስ አሰይድ አረፋይነ በርሄ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ምን ሰነት 2006 እንደ አንበተ፣ ዐለምነ እብ ዓመት ወመንጠቀትነ ፍንቲት እብ ጀሐር ሕዳን ናብረ እተ ክምሰልሁመ፣ ቀለ ናብረ ተእሲር እኩይ ገብእ እተ ክም ጸንሐ እንደ አሸረ፣ አንፋር ድወል እብ አፍራድ ወሕበር እህትማም ሻፍግ እንደ ሀበያሁ ምስዳር እግል ልንሰአ እንደ አትፋቀደ፣ ዲባ ደቀወት ናይለ እለ መነዘመት መንጠቀት ዶር ሰብ ሽርከት ምህም ምንመ ገብእ፣ ዶር አንፋር ድወል አሳሲ ቱ እት ልብል ሸርሐ። ሙዲር ሙነዘመት ሚስተር ጋስፓር ማላያ እብ ጀህቱ፣ እግል ሕኩመት ኤሪትርያ እበ ለእጅትማዕ ዲብ አስመረ እግል ልግበእ ለአርእየተ ንየት ሰኔት ወሕድርኖት እንደ ሐመደ፣ ዲብ ሰነት 2012 ወሰነት 2013 ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ፣ ምነ ሐልፈያ ሰኖታት ለባጽሐት ብቆት ወራር አንበጣ እግል ትጋብህ መዳሊት እግል ቲዴ ለተአቀድር ድራሰት እግል ትግበእ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ለሙነዘመት ዲብ ረአስለ ትሸቀቱ ለጸንሐት ዳፍዖት አንበጣ ዲብለ ትፈናተ ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ለሳድፍ አባይ ሐርስ አዝረአት ላቱ ሐሸራት ወሰራይር ወራታታ እግል ታፊሕ ቅስብት ክምሰል ህሌት እግል ልግበእ፣ እሊ ልግበእ አንፋር ድወል ለበንቱ ዕዳይ እግል ልድፈዓ አትፋቀደ። እጅትማዕ ውዘራእ ሙነዘመት ዳፍዖት አንበጣ ባዶብ ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ዲብ ደንጎበ ሚዛንየት ሰነት ወበራምጃት ሽቅል አፍሬትለ መነዘመት ወመክተብ መርከዚ እንደ ሳደቀ፣ 59 እጅትማዕ ውዘራእ አንፋር ድወል ዲብ ታንዛንያ እግል ልግበእ ቀረረ። ርኢስለ መነዘመት ሚስተር ኮምቢያ ቡላባያ ህዬ፣ መትበዳል ሐለት ጀው ለዲብ ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ እብ ብዝሐ ለልትርኤ ወራር አንበጣ ክምሰል ኬለመዩ እንደ ሐበረ፣ ለሙነዘመት ለቡተ አላት ወመቅደረት አዳም ዲብ ጠውር ለልትባደል እቱም ወክድ አዜ ክምሰልቱ ሻርሐ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ወክድ ብቆት ወራር አንበጣ፣ ደዋ ረሻ፣ ጣይራት፣ አጊድ ዲበ አካን ለበጽሐቦ እግቡይ እግል ልትባሰር እተ ክምሰልሁመ፣ ዕዳይ ለብእተን ድወል ወብዕድ ለከስስ ልጃን ቴክኒክ አንፋር ድወል ሙነዘመት ዳፍዖት አንበጣ ባዶብ ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ምን ዮም 7 እስክ 9 ኦክቶበር እግል መደት ሰለስ አምዕል ህድግ ክምሰል ወዴት ለረከብነ ሐብሬ ተወደሕ። ዲብ ሰነት 1962 ዲብ መዲነት አስመረ ለተአሰሰት ሙነዘመት ዳፍዖት አንበጣ ባዶበት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ፣ ዲብ ሰነት 1976 ወሰነት 2005 መ እለ መስል እጅትማዓት ዲብ አስመረ ወሃድየት ክምሰል ዐለት ልትአመር። ዲብ አግዳም ሕሊል ባርካ ዲብ ዐመር ጀራዲን ፍሩራም ለህለው ሐረስቶት ማይ ለተድበር እቡ እግቡይ አስትዮት እንደ አተው፣ አተላላይ ጽባጥ ሐን አርድ ለህለ ማይ እግል ለአድምኖ መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ምዴርየት አቁርደት አሰይድ እያሱ ሀይሌ አትፋቀደ። አሰይድ እያሱ ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ መሐዝ ባርከ ጽበጥ ማይ ካፊ ምንማቡ፣ ምስል ነቃስ ቅያስለ ዲብ ሰነት ለልትዘልም ዝላም ጽበጡ እግል ለሃጎገ ሰበት ቀድር፣ ሰብ ጀራዲን ልተብዑ ለጸንሐው ማይ ብዙሕ ለነሰ እግቡይ እብ ማይ ተድቢር እግል ልትነፍዖ አትፋቀደ። ማይ ለከልስ እግቡይ እግል ስካን መዲነት አቁርደት ተእሲር ወደ ዲቦም ክም ሀለ፣ ዲብ ሒን ሓጋይ ለሳድፍ ሕዳን ፍገሪትለ መዳፍዓት ለልአበዴ ማይ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ አሰይድ እያሱ ለአብካት ለናይ ማይ እብ ገበይ ሰኔት መትነፋዕ ክምሰልቱ አመረ። ምን ሰብ ጀራዲን አሰይድ መሐመድ ዐሊ አድም፣ አሰይድ ተስፋጋብር ካሕሳይ ወአሰይድ ሙስጠፋ መሐመድ ሳልሕ እብ ጀህቶም፣ ማይ ረከብኮ እንደ ትቤ ግምሽ አብደዮቱ፣ እግለ ድዋር እብ ዓመት ወሰብ ጀራዲን እብ ፍንቲት ህዬ ዴራይ ሰበቱ። ክሎም ሰብ ጀራዲን ሳድፍ ለሀለ ሀጎጋይ ሐነ አርድ ለሀለ ማይ ዲብ ሕሳብ እንደ አተው ለልተብዖ አግቡይ አስንዮት እግል አስኑ አትፋቀደ። ዲብ ምዴርየት አቁርደት ዲብ አግዳም ሕሊል ባርከ እብ ቀጡር ለልትዐመር 172 ሄክታር ጀራዲን ክምሰል ሀለ ወሳይቅ መክተብ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለሐብር። እብ እዳረት እቅሊም ዐንሰበ እብ ዝያድ 4 ሚልዮን ናቅፋ ለትበነ መሽሩዕ ማይ ደንቤ ዐዲ ጸጋይ ምዴርየት ሐጋት ዲብ ዮም 5 ኦክተበር እንደ ደሐረ ክድመቱ አንበተ። ለመሽሩዕ 3.7 ኪሎ ሜትር ዐነድር፣ ሰለስ መርከዝ ተውዚዕ፣ 250 በርሚል ለትጸብጥ ባስከት ወ40 ዒን ጣቀት ጸሓይ ለከምክም ቱ። ዲብ ዐደትለ መድሐራት፣ ሓክም እቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ገርጊስ ግርማይ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ለመሽሩዕ ፍገሪት ናይለ እግል አርህዮት መሕገዝ ማይ ገብእ ለሀላ ጅህድ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ለስካን ለባካት መናበረት ሳብተት እግል ለሓልፎ ዶር ዐቢ እግል ለህለ እግሉ፣ ሰእየቱ እንደ ሸርሐ እብ ዋጅብ እግል ልጽበጡ ወልራዑ ትፋነ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ዐድ ዑመር አሰይድ አሚነ ተስፋይ ወመማቅርሓይ ሽቅል አሰይድ መሐመድ ኢብራሂም፣ ለመሽሩዕ እንዴ ልዳሌ ማይ እግል ርከቦ ገበይ ራያም ገይሶ ወምስል ንዋይ ምን ሐቴ ዒን ሰቱ ክምሰል ዐለው እንዴ ዘክረው፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ላኪን ለዐላ ተዐብ እንዴ ትገልጠጸ፣ ዲብ ምግብ ዐዶም ማይ ጥሩይ ምን ረክበው ፈርሐም ክምሰልቶም ሸርሐው። ለስካን ዲብ ሀቦ ወርኤ ጀኒት ደገልል ወአንስ ማይ እግል ርከቦም ጅርበት ለሓልፎ ወደረሰ ህዬ ምን ድራሰቶም ለተዐናቅፎ ክምሰል ጸንሐው እንደ አሸረው፣ ሸዐብ ወሕኩመት መሕገዞም እንደ ረአው ሐል ምን ወደው እግሎም ሐምዲሆም ቀደመው። ሙዲረት ምዴርየት ሐጋት አሰይደ አምነ ሓጅ ህዬ፣ ረዓየት ወዐቅቢትላ መሽሩዕ መስኡልየት ሸዐብ ክምሰልተ እንደ ሐበረት፣ ስካን ለምን ወክድ ዲብ ወክድ ልዳለ ለሀላ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እብ ዋጅብ እግል ልትነፋዕ ቡ ወአተላላዩ እግል አድመኖት አትፋቀደት። ለትበነ መሽሩዕ ማይ እግል ደገጊት ደንበ ዐዲ ጸጋይ፣ ጉልድሚት፣ ነኳዕ ዐዳይ፣ ዐዲ ዑመር፣ ደንበ ገርስላሴ፣ ከርመት ሸበቅ፣ ጉላ ጉርዒ፣ ደንበ ዘራጼን ብዕዳት ክድመት እግል ልሀብ ክምሰልቱ እሙር ህላ። ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል ወካይል ሸዐብ መዲነት ዐሰብ ዲብ መትነፋዕ ደዋ ለረከዘ መሓደራት ሀበ። ሀደፍለ መሓደራት ለሀለ ፈሀም ድሁር እንደ ዐቤከ፣ አምሮም ወቀሎት እግል ልግበእ ክምሰል ወጅቡ፣ ወዳዋ እብ ሰብ መቅደረት እበ ትተሄብ ሐብሬ ወጎማት ሌጣ እግል ልትነሰእ ክምሰል ቡ፣ ዳዋ እብ ኖስከ ነሲ ብቆት ክምሰል ሰብብ ትወዴሕ። እምበል እሊ፣ ለገብአ ሕሙም እብ በዐል መቅደረት ለልትቀደር እግሉ ዳዋ እብ ዋጅብ እግል ልትነፋዕ እቡ ወዲብ ሕፍዘት ወጽብጠቱ መደጋግ እግል ልግበእ መትፋቀደት ቀደመ። መስኡል ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ አሰፋው ገብረማርያም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ውዛረት ዓፍየት ዲብ አዳለዮት መአሰሳት ወአድረሶት ሰብ መቅደረት እበ ትወቀለት ትከድም ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረ፣ ፈሀም ሸዐብ ዲብ መጃል ዓፍየት እግል ቤመ ተዕብያት ክምሰል ወዱ ወደሐው። አሰይድ አሰፋው እንደ እትለ፣ እበ አተላላይ እበ ገብእ ተዕብያት ወመሓደራት ፈሀም ሙጅተማዕ ክምሰል ለዐቤ እንደ ወደሐ፣ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምነ ለህሌት ሙጅተማዕ ለመረአሐ ነዳፈት ድዋር እበ ሔሰ መትነዛም እግል ተአተላለ ትፋነ። ሸዐብ እንደ ትነዘመ ሰርግሉ ለሀለ በራምጅ ነዳፈት ድዋር እት ዳፍዖት ላልዐዲ ሕማማት ተረት ዛይደት ሰበት ቡ፣ ዝያድ እግል ልተላለ ክምሰል ወጅብ ቡ፣ ሰብ ምህነት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርከ እት ሽብህ መዲነት ሃይኮታ እተ ገብአ መናሰበት አትፋቀደው። ለሰብ ምህነት እብ ነቃስ ነዳፈት ለልትረኤ ሕማማት እበ ገብእ ወራታት ነዳፈት እግል ልትከረዕ ክምሰል ቀድር እት ሸርሖ፣ ክም ክፋል ናይላ እተ እቅሊም ዝያድ ልትከደም እለ ለሀላ መዓያ ለአሳሳ ነዳፈት ድዋር፣ ሸዐብ እት ነዳፈት ድዋር ለዐለ እሉ ፈሀም እዘይድ መጽእ ክምሰል ሀለ ወደሐው። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ሃይኮታ ነርስ ገብሩ ዘርኤ፣ እበ ገብእ ለህለ ተዕብያት ወመሓደራት ፈሀም ሸዐብ እት ነዳፈት ድዋር እዘይድ መጽእ ክምሰል ሀለ ዲብ ሸርሕ፣ ምን ሐለስ እሊ እብ ዐደም ነዳፈት ለመጽእ ሕማማት እት ነቅስ መጽእ ክምሰል ሀለ አፍሀማ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርካ ዶክተር ልኡል ባየንቴ ይርጋ፣ እብ ጀህቱ፣ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ እቅሊም ምስል ሸዐብ እት ትትዓወን፣ እት ነዳፈት ድዋር ለትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ክምሰል ህሌት ሐበረ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርካ መስኡል ነዳፈት ድዋር አሰይድ ዐብዱ ያዕቆብ፣ ፈሀም ሙጅተማዕ ምን ዜዳ ክለን ዐዶታት ነዳፈት ድዋር እብ መሰባል ከድመ ክምሰለለ ሸርሐ። ስካን ሽብህ መዲነት ሃይኮታ እብ ተረቶም፣ ባጽሓማ ለህለው ደረጀት ፍገሪት ናይለ ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምሰልቱ ትሸርሖም፣ እት ነዳፈት ድዋር ለገብእ ተውዕያት ዝያድ እግል እተላሌ ትፋቀደው።